بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم۔ رمضان المبارک مروچی آخری جمعہ ایں، جمعۃ الوداع۔ دیمے جمعہ کہ کئیت ایں، آ شوال ءِ ماہ ءِ تہا کہ رمضان المبارک گوں وتی خیر و برکتاں، گوں وتی رحمت و فضیلتاں، اے جمعہ چہ پد مارا شمارا الوداع کاں۔ خوش نصیبیں، نیک بختیں، وش طالعیں انسان آہاں رمضان المبارک ءَ چہ خوب فائدہ چست کو، آئی ءِ بہارگاہ ءِ توکا شری ءِ سرا چرت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنت، اذا مررتم بریاض الجنۃ فارتعوا، وھدے کہ شما جنت ءِ باگاں گوزے، شما جنت ءِ گلستان ءَ سیل کنے، گڑا فارتعوا، شری ءِ سرا بچرے، شری ءِ سرا وتارا سیراب بکنے، شری ءِ سرا اے جنت ءِ باغیچہاں چہ فائدہ چست بکنے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ءَ جست کو، او اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جنت ءِ باغیچہ، جنت ءِ باغ و بہار و جنت ءِ گلستان چیارا گوشاں اور دنیا ءِ توکا کجام جاگہاں؟ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، حلق الذکر، کہ اللہ تعالی ءِ یاد و آئی ءِ بندگی ءِ حلقہ و جلسہ، اے وڑیں دیوانانی توکا نندے، اے وڑیں مجلساں کہ کائے، گڑا اے بزاں جنت ءِ باغاں، ادا شری ءِ سرا وتارا سیراب بکاں، شری ءِ سرا بچر۔ ہمے پیما منی دوست و واجہاں، رمضان المبارک جنت ءِ یک بہارگاہے و اللہ تبارک و تعالی ءِ نیمگا چہ دنیا ءِ توکا سمبھینتگیں یک جنتی ماحول و فضائے۔ نیک بختیں انسان اے موقع ءَ چہ شری ءِ سرا فائدہ چست کناں، او غافلیں نادانیں مردم انچوش کہ ساریا آ غفلت ءِ تہا واب بوتگاں، اے رمضان ءِ ماہ ہوں ہمے پیما آیانی دیما گوزیت و رو۔ منی دوست و واجہاں، رمضان المبارک اللہ کہ مارا شمارا نصیب کتا، اشیا چی ما شما خوب استفادہ بکنیں۔ انچو کہ یک دولتمندیں، امیریں، سیریں میزبانے، مہمانے لوٹائینی، آئی ءَ دعوت کاں، وتی لوگ ءِ تہا درستخان جاں، سفرہ بچائینی، تو اے درستخان ءِ سربرا وڑ وڑیں قسمہ قسمیں ڈش، قسمہ قسمیں فروٹ، قسمہ قسمیں سویٹ و مٹھائی ایر کاں۔ آ کہ شوقینیں مردماں ورگ ءِ و آیانا ذوق استے، آ اے درستخان ءَ چہ مکمل فائدہ چست کنگ ءِ واسطہ ہر ڈش و ہر سویٹ و ہر فروٹ ءَ چہ یک حصہ ئے زوریت و آئی ءَ چہ وتارا سیراب کاں۔ ہمے پیما رمضان المبارک اللہ ءِ نیمگا چہ یک آزمانی رحمتانی خوان و درستخانے۔ تو بندہ مومن اے درستخان ءِ سربرا وڑ وڑیں فائدہ چست کنگ ءِ واسطہ رمضان ءِ توکا قسم قسم عبادت بکاں، دعایانی و اہتمام بکاں، اللہ ءِ کرا دعا بلوٹی۔ پرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن، ثلاثة لا ترد دعوتهم، کہ سے کس انچینا آیانی دعوت، آیانی دعا، آیانی پکار اللہ ءِ دربارا رد کنگ نبی، ضرور گوشدارگ بی، قبول کنگ بی۔ و چونائیا اللہ ءِ ذات غیوریں ذاتے۔ و بندہ وھدے کہ اللہ ءِ دیما دستاں چست کاں، خالی دستاں، اللہ آئی ءَ را واتر کنگ وتی غیرت و وتی عزت ءِ خلاف لیکی۔ انچو کہ یک میری، یک معتبری، یک واجہ کاری، آئی ءِ کرا یک فقیری سائلی چیزی بلوٹی، آ ہشکیں دستا وتی دراچی آئی ءَ را واپس کنگ وتی شان و عزت ءِ خلاف سمجھی۔ باز مردمانی کرا فقیر کایاں، لوٹوک کایاں کہ اللہ ءِ ناما 10 کلدار بدے، اللہ ءِ ناما 20 کلدار بدے۔ نو آئی ءِ دل ءِ توکا کہ غیرت ایمانی است، آئی ءِ دل ءِ توکا اللہ ءِ محبت و جذبہ ہست، یا آئی ءِ دل ءِ توکا سخاوت ءِ جذبہ ہست، آ گڑا اے دئیں و پنچیں و پنجئیں کلدار ءِ دیگا ابید آ فقیرا را وتی دراچے واپس نہ کاں۔ ضرور چیزے نہ چیزے داں۔ علماء کرام اگرچہ فتویٰ دیاں کہ آ مردم یکوئی لوگانی دپا کایاں لوٹاں یا بازارا مرچی دورا بکاری کہ استاں، اے پیشہ وراں، اے کاروباریاں، اشانی دیگ جائز نہ انت۔ بلے چون کنے وھدے کہ آ کیت اللہ ءِ نام ءَ توار جاں، نو انچیں نامے ءَ لوٹگائیں، نو بغیر آئی ءِ دیگا واپس کنگ، برال منی دل نہ منی۔ فتویٰ وتی جاگہ کہ بکاری آئی ءَ کہ پیشہ وریں و آ پروفیشنلیں، آئی ءِ کاروبار و روزگاریں، پرچہ مرچی باندا کراچی ءَ یا ایدگہ علاقہانی توکا اے یک مزنیں روزگارے بنتا۔ یک سیٹے آئی ءَ 100، 200 وتی واسطہ بکاری و پنڈوک داشتا، یکے دست گون نہ، یکے پاد گون نہ، اشی واسطہ ساری ءَ لتیں گونڈو پیدائشی زوراں، آئی ءِ دست منڈ کنگ بی یا آئی ءِ پادارا چیزے بندگ بی تاکہ مزن بہ بی، پاد معذور بہ بی، نو اشاں چی پدا پنڈگ ءِ کار پرما۔ و حتیٰ کہ بازینانی ویزیاں کشاں سعودی ءَ را دیں حج ءِ موقع ہمودا بہ پنڈے۔ بلاہیں کاروبارے۔ تو علماء کرام گوشا اے وڑیں بکاری، اے وڑیں پیشہ ور، اشانی دیگ جائز نہ۔ برحال بلے چونکہ اے اللہ ءِ نام ءَ گپتے کہ خدا ءِ نام ءَ منی حاجت ءَ پورا کاں، آ اگرچہ راست گوشگائیں، دروگ بندگائیں، برحال اللہ ءِ نام ءَ کہ گی منی جند اگر دست ءَ بہ بی، آئی ءَ واپس کنگ ءَ ضمیر نہ منی۔ تو شریفیں مردم اگر آئی ءِ لوگ ءِ دپا یکے بے بلوٹی سوال بکاں، آئی ءَ را اشکیں دست ءَ راہ بن نہ دنتی۔ گڑا اللہ تبارک و تعالی ذات ءِ تو اندازہ بجا، آئی ءِ کرا کسے بلوٹی، پروردگار چون آئی ءَ را خالی دست ءَ راہ دا؟ إن الله يستحيي من العبد إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا۔ حدیث ءِ توکا کہے کہ اللہ ءِ ذات حیادارے، اللہ ءِ ذات سخی، وھدے کہ یک شخصے وتی دستاناں ٹال کا اللہ ءِ دیما، اے اللہ منی گناہ معاف بکاں، اے اللہ منی فلاں حاجت ءَ پورا بکاں، اللہ ءَ را حیا کے، شرم کے کہ اشی ءِ دستاناں خالی پدا واپس دور بداں۔ ضرور آئی ءِ دامن اللہ تعالی مان کاں۔ بلے چونکہ بندہ دعا ءِ لوٹگ ءِ آداباں چہ ناواقف ایں یا کہ دعا ءِ انچیں شرائطاں کہ آیانی اہتمام نہ کاں، یکے ہمیشی کہ حرام خوری، اشی ءَ چہ انسان ءِ دعا ءِ مقبولیت چست کنگ بی۔ حرامیں غذا، حرامیں خوراک، حرامیں لباس، اے انسان ءِ دعا ءِ مقبولیت ءِ دیما رکاوٹ بی۔ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ یک مسافرے لوگا چی دور، وطنا چی دور، شدا جتا، گژنا جتا، مود آئیے بنج و بانجاں، گد چلاں، اللہ تعالی کرا دستانا چست کاں، اے حالت گوما، یا رب، یا رب، یا رب، اے پروردگار، اے پروردگار، اے پروردگار۔ بلے اللہ رسول فرمائیں، اگرچہ آ مسافر، مسافر دعا رد نبی، بزگیں مردم دعا اللہ رد نکاں، بلے مطعمه حرام، ای کہ دعا کنگائیں دست چستاں، اشی خراک حرامینا، ومشربه حرام، اشی مشروب حرامینا، وملبسه حرام، آ پچ کہ اشی را گورایاں، ای درو حرامینا، أنى يستجاب لذلك، گڑا اشی دعا کجا قبول کنگ با؟ حرامیں غذا، حرامیں خوراک، حرامیں لباس انسان دعائے قبولیت دیما رکاوٹ بی۔ حجاج بن یوسف دورا لتیں اللہ مقبول بندہ است اتاں کہ مستجاب الدعوات اتاں، آیا ہر دعائے لوٹے اللہ قبول کو۔ ہر بادشاہیت، ہر حکمرانیت، ہر حاکمیت، آئیا کہ بندگانی سربرا ظلم و ستم روا کو، گڑا ای مقبولیں بندہاں آئی خلافا اللہ کرا بددعا کو، او اشانی بددعائے نتیجہ فوراً آ ظالمیں بادشاہ اللہ چہ حکومتا چی دور دا معزول کو، او عوام جان چہ آئی چھٹے۔ وھدے کہ حجاج بن یوسف کہ اقتدار آت، آئی چارے چو مبی ای بزرگ منی خلافا بددعا بکنا، پرچہ آئی بھی ظلم و ستم روا کتگا۔ گڑا ساریا ہمیشانا لوٹائیں، ای بزرگانی دعوتے کو۔ چی کو؟ اشانی یک دعوتے کو۔ دعوتا چی بعد ورگ کشاں وارت، تلاس کو، نو گوشتی، شکریں اللہ ء کہ من شمئے بددعا چی نو بچتوں۔ اے حیران بوتاں کہ چونیا؟ گوشی، ای گوشت کہ من شمارا وارینتگاں، ای حرام ایگاں، ای دزی ء پسے من شمارا وارینتا، پرچا آ لاپ ء توکا کہ حرام رو، گڑا آئی ء دعائے قبولیت چست کنگ بی۔ نو شما ہرچی بددعا کنے بکنے، ما آزاد بوتوں۔ بندہ زنگ جاں، گلہ کاں کہ منی دعا چیا قبول نہ باں، حالانکہ لاپ چہ حراما پریں، لاپ چہ شراب و بیئرا پریں، لاپ چہ سودا پریں، لاپ چہ رشوتا پریں، او گلہ کنے کہ منی دعا پرچا قبول نہ باں۔ و آ لاپ کہ آ چہ حراما پر بہ بی، اللہ رسول فرمائیں تو آ جہنم لائق ہے۔ آ جسم، آ گوشت، آ پوست، آ چربی کہ حرام چی نشو نما بزوری برودی، آ جنت حقدار نئے۔ ای وڑیں گوشت، ای وڑیں پوست جہنم آسے سچگ لائق۔ تو منی دوست واجہاں، لاپ حرام چی خالی بہ بی، گڑا اللہ تعالی دعا ضرور قبول فرمانی۔ دومی دعا اللہ گوما کہ تو کنے، پروردگار دھیان تر حاصل بہ بی۔ غفلتیں دلے گوما اللہ دعا قبول نہ کاں۔ دل دگہ نیمگائیں، زبان کس نزان چی گوشگائیں، تو وت نزانے من چی گوشگاں، تو ای وڑیں دعا اللہ تعالی قبول نہ کن۔ ان اللہ لا یقبل دعاء قلب لاہ یا غافل۔ اللہ تعالی غافلیں دلے، بے پرواہیں دلے، لاپرواہیں دلے دعا قبول نہ کاں۔ دعائے واسطہ لازم ہے کہ ترا استحضار حاصل بہ بی، اللہ دیما متوجہ، تی زبان و دل یک بہ باں۔ دنیا توکا تو وت بچار، اگر یک شخص تی کرا لوٹگا بے، نیازمندیا بے، لوٹگائیں بلے نیازمندی ظاہر نہ کاں، وتارا بے نیاز کنگائیں۔ وتارا بے پرواہ کنگائیں، دیم آنگریں، توجہ دگہ دیمائیں۔ واجہ کر منی کار بارے تو کنے نہ کنے، دیم آنگر تو چک شہی چہ کار کا۔ بقول سنگتی کہ گوشی منی کرا یا لوٹو کہ یاد گوشتی کہ بارے تو من پنڈگی دے نہ دیے۔ آ سنگت گوشی، ما گوشت، تو پنڈگ تننگتی نہ زانے، تو یک بری برو پنڈگ بسک نو بیا۔ تو لوٹا کہ بندہ نہ زانے، انگا گلہ کنے، اللہ منی دعایاں قبول نہ کن۔ سے دعا رد نبی، کجام دعا؟ اللہ ءِ رسول فرمائیں، ثلاثة لا ترد دعوتهم، الصائم حين يفطر، روچگ دار وھدے کہ دبوج کنگا ایں، اے ٹیما آئی دعا رد نہ بی۔ بلے اخلاص گوما منگو دعا بکاں، غافلیں دلے گوما نہ، اے نہ اشکا دست چست کتگاں، برے پونزا لتاری، برے دیما لتاری۔ بعض دست ٹال کنگ دل نبی خدا ءِ دیما، دست مچا۔ او بعض وا اللہ ءِ دیما دست شری چست کت نہ کن، ادا لتینانی ادا کٹا ایرن دست۔ آداب ہم دعا ہے، اللہ ءِ دیما دستاں چست کا ہمیچو کہ تئی سینہ کم سے کم دست چست بہ باں۔ او اے کونڈا، اے مکانا تو زمین گوما سہارا مدے کہ ترا وتی دستاں خدا ءِ دیما داشت نہ کنے، گڑا تو چے لوٹے انگتا؟ یا دبوج ٹیما دعا و کنگا، بلے یکوئی پکوڑا و شیران چمی سکا۔ چاری بری منی دیما چچو پکوڑا ایر، پلانی دیما چچو ایر۔ ہمیں کہ گلاسے توار کا، اشی بزن نظام اچی گو اللہ کرا۔ تو اخلاص گوما دعا بکا۔ دبوج ٹیم دعا اللہ تعالی رد نہ کن۔ الصائم حين يفطر، روچگ دار وھدے کہ اللہ کرا دعا کن۔ دومی نمبر، اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ بادشاہ نیکیں ببی، عادل حکمران ببی، والإمام العادل، نیکیں بادشاہ دعا اللہ رد نہ کن۔ ودعوة المظلوم، اور سیمی مظلوم بددعا ہیں کہ مظلوم بددعا رد نہ بی، مظلوم چاہے مسلمانی بی یا غیر مسلمانی بی۔ بعض مظلوم گوما ظلم کو کشی بچا جوانا بددعا نہ دیے۔ بددعا تو زبانیں نہیں، بددعا دلا چی در کے۔ تو آئیے گوما ظلم کو تا ظالمارا اللہ تعالی عمر نہ داں۔ بعض گشی کہ فلانی چو ظلم کنگا، آئیے خلاف بددعا کاں، ظالم خلاف بددعا ضرورت نہیں۔ اب مظلوم حق وت کافی آئیے گرگے واسطہ۔ تو مظلوم بددعا چاہے مسلمان بی یا کافر بی، اللہ تعالی ڈائریکٹ آئی را قبول کا، آئی درمیان رکاوٹ نے۔ ہر دعائی رو، ہر عبادتی رو، آزمان دروازگاں، دروازگانی سر برا پیرا لگتا، تالا لگتا، اجازت گران، اجازت گران، نو خدائے دربارا سر باں۔ ادا یک چٹھی تو راہ دے، وزیر اعظم کرا بارے چچو مردم چاری تو نو سر بینا۔ بلے دعائے مظلوم، مظلوم بددعا، آئی را ہچ روک ٹوک نے، نہ آئی را آسمان داشت کن، نہ آئی را دروازگ داشت کنا، نہ فرشتہ داشت کنا، اے ڈائریکٹ خدائے کرا مقبول ہے۔ بترس از آه مظلومان که هنگام دعا کردن، اجابت از در حق بهر استقبال می‌آید۔ فرمائنی کہ مظلوم بددعا چہ بترس، وھدے کہ آ بددعا بکاں، پرچا اللہ تعالی آئیے زورگ واسطہ وت آئی رحمت تچان باں۔ من گشگا ہے تو منی دوست و واجہ، رمضان المبارک ماہ اللہ دیما رحمت ماہ ہیں۔ بزاں یک جنت درسخانے اللہ مئے شمے دیما نازل کتا۔ خوشبخت مردم اشیا چی خوب استفادہ کنا۔ ہاں، بلے آ کہ بدبختاں، آ کہ کمبختاں، ای رمضان گوزی، ای بہارگاہ روت، بلے آ ہنگت سیر نئیں۔ آئیے نہ چرتا، ہنگت لاگر، لاگرے پزور نئیں۔ بلوچاں گوشتہ وشی کرگوش چی چری بہارگایا۔ ای چوما کرگوش کے پیم وابیں کے وابیں۔ بہارگائیں ہنگت لاگرے۔ ای جان نہ بندی۔ پرچا؟ آئیے چی فائدہ چست نہ کنا۔ وابے تہا وتی وہدا گوازینگائیں۔ ای وڑے شخصا چی بدبختریں انسان نے کہ رمضان بگوزی او انگتا محروم ببی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، فإن الشقي من حرم فيه، کہ بدبختیں انسان ہما ہیں کہ آ رمضان المبارک تاؤں محروم ببی۔ ہور گوارگائیں باران رحمت، دنیا سنگ و ڈل، ڈوک، دشت و جبل درو تراں۔ ای باران رحمتا چی فائدہ چست کنگایاں، بلے ای سیاہیں سنگ پیما ہنگتا ہوشکے۔ سیاہیں سنگ سرا ہور نہ اوشتی نا۔ ہما ٹیما ترمپ رچی، ہما ٹیما گار۔ اے گناہانی وجہ، گناہانی نوست ایشی ء دل انچو سیاہ ترتا چو سنگے سیاہ آئیں کہ ہچ رحمت آئی را اثر نہ کاں۔ سنگ انگتا نرمیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائنی، وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، کہ سنگانی توکا لتی سنگ ہمایاں کہ آیاں چی جو درائے گئے، سنگ توکا چی آپ درائے گئے۔ او لتیں سنگ انچینا کہ آ چہ اللہ خوف ءَ لرزگا لگاں، چہ کوہانی سرا چی بلاہیں بلاہیں کروداں کپگایاں، بلاہیں گاڈوکاں کپگایاں، اے چیا کپگایاں و سروا، اے اللہ خوف و بیما چی کپگایاں۔ او لتیں سنگ انچینا کہ آیاں چی چمگ درائیگائیں۔ بلے اللہ تعالیٰ فرمائنی کہ اشانی دل چہ اے سنگا چی ہوں سخترا۔ اشانی دل چہ سنگا چی ہوں سخترا۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام روگائیں کتابانی توکا کہ گندی یک سنگی، یک تلاری گریوگائیں۔ و آئی چی آپ جاری، نہر جاری، دراصل ای آئی چمانی ارساں۔ عیسیٰ علیہ السلام جست کن کہ تو پرچہ گریوگائے، تو و سنگی ئے، تو و ڈوکی ئے۔ ترا مکلف نئے، جنت و جہنم پر نے۔ اے سنگ گشگ لگی تو اش نہ کتا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم توکا انسانانی امرائی ڈوکانا ہوں جہنم دور دا۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارہ۔ اللہ فرمائنی، او مسلماناں، وتارا و وتی لوگ اہل خانہ جہنم عذابا چی ببچارینے۔ ہما جہنم کہ آئی چیر سوچوک، آئی ایندن، آئی فیول، آئی روک کنوک، الناس والحجارہ، یکی مردماں اور دومی سنگ و ڈوکاں۔ تو اندازہ بجن گڑا آ آس چون خطرناک بی کہ چہ آ ڈوک و سنگا چی روک کنگ بی، کہ آ چہ انساناں چی روک کنگ بی۔ گوشی، ما ہمیں واسطہ گریوگاں اللہ خوفا کہ چو مبی ما جہنم توکا بسوچی۔ سنگوں خدا خوفا چی گریوگاں۔ تو اللہ پیغمبر، اللہ کرا دعا کا، منی سفارشا بکا، اللہ منا جہنما چی نجات بداں۔ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کرا دعا کا، اے اللہ، ای بیچارگیں ڈوکارا معاف بکاں، اشیا جہنما دور مدے۔ اللہ تعالیٰ فرمانی، تئی سفارش برکتا ما اشیا را جہنما چی آزاد کتا۔ چیزے وقت بعد گوزگاں چری پدا گریوگائیں، جو چاری شاہ نت چی گریوگائے، ما اللہ کرا و تئی سفارش کتا۔ گوشی، ایا ما اللہ شکر گزار مبی کہ اللہ منا جہنما چی نجات داتا، ما ہمیں گلا چی گریوگاں۔ اے سنگ و ڈوک، منی دوست واجہ، اے ہوں اللہ خوفا چی گریوگاں۔ بلے انسان دل کہ گناہاں چی آلودہ بی، آ سنگاں چی سختر بی۔ گڑا آئی را رحمت خداوندی اثر نہ کاں۔ باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، در باغ لاله روید، در شوره‌بوم خس. شیخ سعدی فرمائنی کہ اللہ رحمتیں اورانی تا ہچ کمی نیستا، نیک و بدے، تر و ہشکے، سنگ و ڈوکے، ہر چیزے سرا گواری۔ بلے اینو ہما چیزے طبیعتا کارداری۔ آ کہ زرخیزیں زمین اودا پل رودی، گل لالا رودی، اودا چمنستان بی، بلے آ کہ شوریدائیں، بنجریں، سورگیں زمین اودا و پل نہ رودی نا، اودا ہما چگرد و کنٹگیں درچک رودا۔ تو اللہ رحمتشانی توکا ہچ کمی نہیں، انسان دلا کارداری، من دوست واجہ۔ رمضان المبارک آخری جمعہ انت، چدو بعد جمعہ کہ کیتیں گڑا رمضان نبی، رمضان مارا شمارا الوداع کاں، خوشبختیں انساناں خوب فائدہ چست کتا۔ آخری حدیث بیان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یک رندے صحابہ کراماں فرمانی، احضر المنبر، کہ شما منبر نزدیکا بیائے۔ صحابہ منبر نزدیکا کایاں، واجہ منبر سرا سر کپگائیں۔ اولی سیڑھیا کہ سرکپی گوشی آمین، دومیا سرکپی گوشی آمین، سیمیا سرکپی گوشی آمین۔ بیانا چی بعد واجہ کہ جلا ایر کہ صحابہ کرام جست کنا کہ سمعت منک الیوم لم نسمع منک قط۔ او اللہ رسول، مرچی ما چتو یک انچی چیزے اشکتا کہ چدو ساری ما ای پیم ندیستا ترا۔ چون گوشی تو ہر سیڑھی سر روگائے تے آمین گوشگائے تے۔ واجہ فرمائنت ما اولی سیڑھی سرا کہ سر کپگائے تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام منی کرا ات، اللہ دیم داتگا، آئی گوشت کہ اللہ تعالی منا دیم داتا۔ بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له، آ شخص برباد بی بی، مردود بی بی، خدائے رحمتاں چی مایوس و محروم انت کہ آ رمضان گندی اور انگتا آئی بخشش و مغفرت ما بی۔ من گوشت آمین۔ بددعا کے کنگائیں؟ فرشتہانی سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ و آمین کے گوشگائیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ گڑا اے شخص بدبختی توکا، محرومیتا، یک کمی استے کہ رمضان بگوزی انگتا ہما پیما ایشی جان چل، جان گناہ انگتا لچتگا۔ بعد من ادرک رمضان، کہ آ اللہ رحمتاں چی دور ببات، راندہ درگاہ ببات کہ رمضان گندی و انگتا آئی گناہ معاف نبا، یعنی ای رحمتیں ہورا چی انگتا تر نبی۔ من گوشت آمین۔ دومی نمبرا، دومی سیڑھی سر کپتوں تو فرمائیں تے، بعد من ذکرت عندہ فلم یصلی علیک۔ او محبوب، آ بھی اللہ رحمتاں چی دور ببات کہ تئی نام نامی آئی دیما گرگ بی، آ تئی سر درود نوانی۔ من گوشت آمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات نام کہ گرگ بی، آئی سربرا درود لازم بوانے منی دوست واجہاں۔ و سیمی درجہ کہ من سر کپتوں فرمائیں تے، بعد من ادرک ابویہ کلاہما او احدہما الکبر عندہ فلم یدخلاہ الجنہ، کہ برباد ببا، خدائے رحمتاں چی دور ببا ہما انسان کہ آ وتی دوئیں مات و پتاں پیری و کماشیا بگندی یا یکیا بگندی، ہمائی کرا ہاں انگتا خدمت مکاں، آیانی عظمت مکاں، جنتا آئی را داخل مکاں۔ یعنی جنت دو مزنیں موقع اللہ آئی را داتا کہ مات و پت کماشی پیری عمرہ سر بیاں او ترا نو خدمت موقع ایں۔ بابا، جنت اگر لوٹے گڑا مات قدمانی چیرائیں، جنت لوٹے گڑا پت خدمت چیرائیں۔ اللہ ترا موقع داتا کہ تئی مات و پتانا اما عمرہ تک زندگ کتا کہ نو عاجزاں او تئی آیانا ضرورتیں، نو تئی جنت کمائی ٹیمب ہمیش۔ تئی جنت کمائی ٹیمب ہمے مات و پتیں کجا تو پٹگائے، کجام پیر کرا روگائے، کجام بزرگ زیارت روگائے، تئی جنت و تئی جند لوگ توکاں۔ اے ٹیمبا اگر تو ایشانی خدمت کو تو یقیناً جنتی ہے۔ اگر اے ٹیمبا تو ایشاں چی غفلت کو، آیاں تئی خدمت ضرورتیں، تو وتی جن و چکانی عقلہ کپتے ایشان پسے پچ دور دا، گڑا بزن تو وتی واسطہ جہنم وت واجب کنگا ہے۔ جبریل علیہ السلام گو کہ اللہ رحمتاں چی دور ببات، ہما انسان کہ آ وتی مات و پتاں پیریا بگندی، دوئینا یا یکیا، ہنگتا ایشیا را جنتا داخل مکن۔ من گوشت آمین۔ گڑا تو نو بگو، اے انسان تباہی توکا شکا؟ رمضان بگوزی انگا غفلت توکا بی بی، اشی بدبختی توکا شکا؟ رمضان بگوزی ای انگتا وتی اما ڈگر سربرا بی بی، اشی بدبختی تا شکا؟ یقیناً نیست۔ تو منی دوست واجہاں، انگتا موقع ایں، دو سے روچ رمضان پش کپتا، انما الاعمال بالخواتیم۔ اللہ رسول فرمائیت، اعمال اعتبار آئی خاتمہ سرا بی، اگر آخری وحدہ تو گون کپتے گون بزن تو گون کپتگے، آخری وحدہ تو پش کپتے گڑا بزن پش کپتے۔ خاتمہ اعتبار بی رمضان نو آخری وحدیں، تو کسی اگر ساری غفلت کتا، سستی کتا، اے دوئیں روچاں عبادت تا بگوازینی، اللہ کرا دعا تا بگوازینی، تلاوت تا بگوازینی، ذکر و اذکار تا بگوازینی۔ دعا کنے اللہ تبارک و تعالی مارا شمارا رمضان المبارک رحمت و برکتاں چی مالا مال بکاں، میں شمے کمی و کوتاہیاں درگزر بکاں۔ اے کمو روچ بچتا، اللہ اشانی توکا میں مغفرت سامان جوڑ بکاں او وتی رضا اسباب پیدا بکاں۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله.